Шумбратада, мокшень ломатть. Ваность, тячи кода мон щань-карянь. Крёскальнесь коданя тейнть? Вага мезень колга мон арьсезевонь. Монь улихть книганяне. «Мордовские сказки». «Мордовские народные сказки», «Заветные сказки мордвы». Али вага тя, «Вирява». Но сембе тя книганяса потмосост эрзянь и мокшень ёфксне тяштьфт рузкс. Хотя мон ваныне, што тя ёфкснень кочказень мокшень ломань. Тяштьф: собрал и обработал Кирилл Тимофеевич Самородов. А мон содаса, што Самородов минь Ковылкинскяй райононь Од Толку велеста. Мес сон кочказень тя ёфкснень рузкс? А арьсян, сон кочказень аф и рузкс, а кати-кие рузкс уже тя ёфкснень ётафтозень. Вот тя мондейне иляды пяк и пяк оцю кизефксокс. Всё-таки сонць кочказень рузкс или мельганза сонь кочкафонц уже ётафтозь рузкс. Аф содаса тянь. Но мон всё-таки мунь мокшень ёфкс. Лемоц ёфксозень «Тувоня». И тячи мон лувса тя ёфксть тейнть. Кулхцондода. Сяс мес лувомда меле мон максан тейнть кизефкст. «Тувоня». Срхкась тувонясь 12 пурхцканзон мархта церянянь базару. И ваны, каршезонза сай врьгаз. И сон корхтай тувоняти: «Тувоня ялгай, ков молят?» «Молян церянянь базару». «А монь сявсамак?» «Тоса ули пяк кели лотка, и сияне тон аф ётават». «Тонь 12 пурхцце, и то ётават, а мон шава прязень мархта ёфси ётаван». «Аря, кда молят», отвечась тувонясь. Мольсть, мольсть и ваныхть, каршезост сай казаня. «Тувоня ялгай, ков молят ялгатнень мархта?» «Мольхтяма базару». «А монь сявсамасть?» «Тоса ули пяк оцю лотка, и тон сияне аф ётават». «Тонь 12 пурхцце, и то ётават, а мон шава прязень мархта ётан». «Ну, аря тонга». Мольсть, мольсть и ваныхть, каршезост сай офта. «Тувоня ялгай, ков молят ялгатнень мархта?» «Минь мольхтяма базару». «А монь сявсамасть?» «Сявтядязь. Но аньцек ули тоса пяк кели лотка, и тон турксканза аф ётават». «Тонь 12 пурхцце, и то ётават. А мон шава прязень мархта ётан». Молихть и ваныхть, сай каршезост келазь. «Тувоня ялгай, ков мольхтяда?» «Церянянь базару». «А монь сявсамасть?» «Аря, но аньцек тоса ули пяк кели лотка, и тон вельфканза аф комотеват». «Тонь 12 пурхцце, и то ётават, а мон шава прязень мархта комотян». Пачкодсть тя лотка трвас, конань туркс эряви сембонди комотемс. «Ну, врьгаз, комотть ина». Потась, потась врьгазсь, кода комоти, и тусь алу прят лоткти. Тяни тон комотть, каза. Потась, потась казась, и кода кармась комотема, сявок тусь врьгазть мельге. Офтсь да келазсь ёрасть ётамс, но сембе сяка алу ваясть. А тувонясь савор-савор ётась лоткть туркс и пачкодсь цяряньь базару. Сон якась базарть келес, симондсь, ярхцсесь и мекеге ётась куду. Офтсь лотка потмаксста мусь нешке, синнезе и кармась ярхцама медьта. Инголе изь ярхца сяс, мес пяк ламоль мешта. Сявозе офтсь нешкть и колмоксть чопафтозе ведти. Казась кизефнесы офтть: «Офта ялгай, мезда ярхцат?» «Медьта». «А минь андсамасть?» «Андтядязь». Тусь офтсь лоткть кувалмова. Аф ламос мольсь, тага фкя нешке мусь. «Вага, теентьке кандонь медь». Офтсь сявозе нешкть лангаксонц и ёрдазе бокти. Кодак ёрдазе, лисендсть мешне и давай пупсемс сембонь: и келазнек, и врьгазнек, и казанек, и офтонек. Няйсазь — аф тефт, и сембе комотнесть ведти, но ведьсовок нярьснон эса пупсесть мешне. Кяжиясь офтсь, сявозе нешкть и пяшкодезе ведьта. Мешнень ламосна кулсесть. Сяда меле нешкть синнезе и андозень сембонь медьта. Ярхцась топодемс и кармась шутендама. Сяда меле мадсть сембе ваймама. Казанять удомац изь са. Сон варжазе нешкть потмонц, тоса нинге ульсь аф лама медня. Офтсь пяк кемоста матодовсь. Казанясь ламос арьсекшнесь, мезе бы тиемс офтть мархта. Но курок изь арьсев мезевок. Кргазе нешкть потмоста лядыкс медть и ушедсь офтть пулалонц вадендема. Мешне марязь медь шинеть и сембе цямбафтсть офтти. Комотсь удома вастста офтсь и кяжень пачк давай ялганзон эса сязендемс. Сязендезень сембонь и ськамонза лядсь лоткть потмос. Васенце кизефксозе тяфтама. Кода тинь велесонт мярьгондихть мешнень кудняснонды? Тяса ёфксса тяштьф, што мешнень куднясна нешке. Но монь алязе кирдсь мешт, и сяс фалу мярьгонделеме минь ся куднятненди нешкопере, нешкоперет. Аф просто нешке, а тяса вага нешке. И омбоце кизефкссь. Мезти тонафты шабатнень тя ёфкссь? Кие тусь мялезонт жувататнень эзда, а кие ашезь ту, кинь няйсасть аф пяк ёнюкс? Ну и народсь кинь, кодама ломаттнень эса рахай тя ёфксса? Уледа шумбрат, ялгат, васедемазонк.